Masa vet ta neli video nanglangdun ik tha. Chok chokche an seta mena tum comments nangpi noi. Ilitum Karbi, West lapen East. West ta Karbi lo, East ta Karbi lo. West pen East ajoine India Pakistan ason athak. Kopi pulo ante Manduram lapen Supreme alam. Tangte komat alam lo kechok? Neli ta East asor, sitame komat alam lo kechok nangtum matha tha. Neli kematha dam abangke, nangtum kethe keding atum, kitap ketok atum, story ketok atum, nangtum Manduram ta ir-e, Supreme pu ta ir-e amat, la ison ethe alam abangke chibong iver nangne, chipu iver nangne, East pen West ke Karbi lo pupu ta. Lasi neli nangchiningri abangke lapulo, belek amen irong si akemeji ma pusi neli kematha. Lasi nanglitum ta comments ta langdun ik tha. Kechebong alam nanglitum ta theklongpo, ma nangtum theklong tang thaipo, sitame langdun ik tha. Laso video neli kebonai lake bangkethom aphan dei ha. Neli la Supreme kechopo video upload along ta comment ke nangkipudun. Labangso comment nangdun tha. Mangta nang Supreme. Phui no ma Manduram aphan Supreme puke. Neli phui no nelo jo jo nang nang jon hok ta kheno thai be. Neli phui no be neli Supreme ta choche. Lahai video ta bonai thekthelo si lahai ke chiputo nangne. Nang phui no ma pon anke do thulang. Ingcham a Karbi kali ma Manduram pu dei. Ingcham ta kalilo, arleng kemelo. Nang ason thotlo neta. Nang pinso ne arso pu chonalo. Hanse blang nela pinso i bola. Pake, shi aphan ke an pu ma nangtum nat ke. Jok ta shi pupelo an aphan ke, shi kechoche pu, nang mate shi dong chocho ma. E Supreme lo pu hai la anta. Netum ta Supreme pusi Supreme chehang vetlo, nangtum ta, nang ta Manduram pute Manduram chehang vet noi. Methang alam cheningje vet noi. Lason chipu ito da nang neli la Supreme Manduram pu alam chibong inang aphan ta kali neke. Supreme chojo pulo neli cholo bo, kopilo la nang phui no ma, ingcham ma, shi ma pu nangpudun nang lake. Nang nangkipu abang si nangtum nangkethom jang phu kheng nelo lake, nangtum si shi kecholo lake chinilo bo. So video ke la-an cholo. Neli bak kyang di comment pitek te piri dei.